Tanü asenok dangi Tsüngrem o ka bener arutsü, Tsüngrem o ka lemsateptsü asoshi, Tsüngremi asenok nem mapang tajung moatsüogo, ya asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Iba o ajanga, asenok ajak tanela nung aka asüa, Tsüngrem chirtem, Tsüngrem den tali longjemtsü asoshi temoatsüba südakjang ta, nenok dangi sarasadema, ni Tsüngrem o bener arur. Tanü asoshi shimtetba lai, Isaiah tapu 40, tukong 1 nungi 3 tashi. Isaiah tapu 40, tukong 1 nungi 3 tashi. Senepjang, nenoki kü nübur senepjang, ta nenok Tsüngremi ashir. Jerusalem temulungjang tonga nenoki jembiang, aser la tenzükba mapang temogo, la tai menaba tai tokogo, aser la temenen ajak asoshi anasü Kibuba ket nungi pai agizüka lir ta la dang shiang. Kati ayimtenba ola, nenoki arem nung Kibuba lenmang renemang, lisem lima nung asen Tsüngrem asoshi metong metonga lendongpang yangluang. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Israel nungertemi Tsüngrem anema tai menaba, Israel nungertem Tsüngremi temerenshi agütsüba, aser parnoki iba temerenshi Tsüngrem tejashi aina tokba ajuruba mapang ka nung, iba Tsüngrem o ya jembi ta asenoki mezüng angateta yudi. Anungji lisem lima nung, azüng meyakba tesem ka nung, Tsüngrem chir kati ayimtenba olaji parnok asoshi tashi tulu aketba ola ka liasü. Parnok temenen ajak Kibubai tatok agütsüogo, parnok dang meimer, aser parnok dang tatok agütsüogo ta ayimtenba olaji liasü. Iba context nungji, iba mapang, iba tensaka nungji, Yohani ayimtenba olaji asenoki repranga bangla. Iba laishiba tukong nungji, azüng meyakba tazüngla ka, lisem lima ka nung, Tsüngremer ola tejangja ka, parnok kümzüktsü, parnok nem tatok agütsütsü, parnok Tsüngremi meimera ta tejangja ola tokba indang, asenoki iba laishiba tukong nungji zülua angur. Aser tukong 3 nungji tali jangja libaji, Tsüngrem asoshi lenmang, lendongmang, metong metong ayanglutsü, Tsüngrem parnok dangi arur, temenenpur dangi Tsüngrem arutsü asoshi, meimchirtemi tenüngsang agüja Tsüngrem lenmangji metong metong ayanglutsü asoshi, iba laishiba tukong nungji zülua angutsü. Kodang lisem lima ta shidir, aser talisa, iba Yihuda lima, lisem lima, azüng meyakba tesem, Tsüngremer o tejangja, Tsüngrem taoji imlibilem anguba indang anguba, aser azüngba ola atokba tesembaji repranga bangla. Iba azüng meyakba tesem ya longkürak ta liasü. Chiyongtsü junga madokdak, nisung aika malidak, aser nübur aika lungsua maruba tesem ka nung, iba ain kar yagi Israel nunger asoshi, Yihuda nunger asoshi, Tsüngrem temoatsü ka lemsatepba tesemji iba ya liasü. Tanü asenok tia ya ken meyipa reprangdanger. Aser iba asenok tia ya, asenoki bilemdanga ora bangla, lisem lima, azüng meyakba tesemji mesaka, yimya aika nung asenok ya liyonga aoba nungji asenoki atishisa akoker. Metemer nungi pela aoba, anogoshia inyakba, meyaktetba, tesüiba, tesuitba, tenüktangba, inyaka aruba, meyaktetba, item ajak tenüktangba jagi asenok ya azüng meyaka toktsüba mapang ka lir. Anungji ni tanü kitetba azüng meyakba, azüng meyakdak tesem. Aser azüng meyakdak, Tsüngremi jembiba angashiba tesem. Azüng meyakdak, Tsüngrem kuli tejangja, Tsüngremer taoji anguba, Tsüngremi jembiba angashiba tesem, azüng meyakdak. Mezüngbuba, in the wilderness, azüng meyakba tesem. Kong Tsüngrem o jungkai adok. Kong temenenpur dang nenok tatok agütsüogo ta osang tajung sangdong. Iba tesem azüng meyakdak tesem. David sanüker ka ama, Saul chuba nungi jenshia aliba mapang, Zefim, Moab lima nung, En-gedi ta asüba tesem nung, pa azüng meyakdak tesem nungji, Saul dang nungi jenshia, Saul nungi pela oa, Saul-i mangutsüsa iba azüng meyakba tesem nung ya, pa jenoka liasü. Ano kasa Saul-i bushia arur, iba azüng meyakdakji David-ji lir ta pai metet. Saka iba azüng meyakdak tesem jagi, paji mimbanga yur, paji mangu. Mezüng Samuel 23 tukong 14-ji repranga bangla, David-i iba azüng meyakba tesem nungji ali, En-gedi ta asüba azüng meyakba tesem nungji pai jenoka ali. Ano kasa Saul-i pa bushia aru, pa tepsettsü asoshi arishi, saka azüng meyakba tesem nungji pa jenoka ata. Tanü ni asenok azüng meyakba tesemji, David jenokba azüng meyakdak, lisem lima denji atishir. Asenok ya kidang kazüba ya lakar. Quarantine ta süra bangla ibaji tetsübutsü ka amai bilemer. Saka azüng meyakba tesem asenoki tanü ajurba ya asenoki bilemra bangla, you are in the safe place as long as you are staying at home. Nai dang kidangji kazütetra bangla, nai dang quarantine nungji shidak kazütetra bangla, na tejenokdak kar, na tekümzükdak kar. Iba tashidak yagi na memeneptsüsa, na jembutsüsa, na yangji jenoka adar. Tashidak jagi na yangji lir ta metet, temenen jagi na yangji lir ta metet, saka temeneni mokongshitsüsa, Saul-i David metepsetetba ama, temenen tashi jagi asenok metepsetsüsa, makoksatsütsüsa, asenok iba tejenokdak litettsüogo. Tanabuba, Yihuda lima azüng meyakba tesem. Tsüngrem o parnok asoshi tekümzükba ola jangja adokba, Tsüngremer taoji osang tajung parnok dangi aruba inangji, iba tesem Yihuda nunger azüng meyakdak tesembaji. Baptisba Johan, pa iba nung süa lia intet. Baptisba Johan jagi iba azüng meyakdak ola adoka, Tsüngremi nangji kuli asütsü tenzük. Jerusalem nung yangashitsüsa, Yihuda nungeri metettsüsa, aser iba lima tesem nung alirtem, iba ola angashirtem, pa dang ya arua, parnok temenen nangzüka, parnok medok meperi mapensaba, parnoki bushiteta, parnok tashi maitba inangji parnok sasa angateta, Johan Baptisbai azüng meyakdak jembiba o jagi parnok moatsü Mati tapu 3 tekong 5 nungi 6 tashi züngra bangla yangji zülua angutsü. Our family, asenok kibong azüng meyakba. Pei kidang shibanger aliba mapang asenok azüng meyaka kümogo. Saka iba tesem kibong azüng meyaka tangar dangi moteti asen kecha sepanger aliba mapang, iba tesem ya Tsüngrem osang tajung tejangja jungkai adokba tesem kümdaktsütsü. The Voice in the Wilderness, azüng meyakdak tesem nungi Johan Baptisbai taoji osang sangdongba. Johan Baptisba. Tiberius chuba Kaisar, küm 15 yimsüsa aliba mapang, Rom yimli madak yimsüsa aliba mapang, baptisba Johan-i iba azüng meyakdak tesem nungi Israel nunger asoshi taoji ola ayimoktsü. Otsü ashir, pa ya tangar ama tashi temeteter ka masü. Asenoki angazükba ama, pa ya aremi nungji dang, lisem lima nungji, azüng meyakdak nisung malidakji dang pa yinteta liasü. Anungji pa tangazükba mali, pa temetetba mali, tangar ama rajema shisatsü maka, saka pa ya Tsüngremi amshiba taküm ka liasü. Anungji iba tesem nungi Israel nunger asoshi, Yihuda nunger asoshi, osang tajungji pa pang nungi adok ta zülua angutsü. Asenok tanü iba azüng meyakba tesem nung alidang, nisung kar küla, ai ozü küla, kodanga senem makidangji, koda masür süng ya. Onokbo kibong tekülem makidangji, onokbo meyakdangji, onok kibo yamai mesüdangji, onok asoshibo tasaka ko ya ta, nai nasasa bilemba agi, nai Tsüngrem o melemsateper, nai mejembir, nai kibong tekülem mayongzüker. John the Baptist, baptisba Johan, azüng meyakdak nungi adokba, ola tejangjaka adokba, kecha tashi agi masü, saka Tsüngrem tashi ka ajanga dang adok. Tazüngba, temetetba degree agi masü, alimai pa nem tashi balaka agütsüba agi masü, saka pa mulungjang nung Tsüngremi jembiba agi, iba ola jagi pai nübur dang tekümtet osang ayimoktsü. Na kechiba nai nasasa disqualify asür? Na kechiba nai nasasa ner kibong nung tejakleni arua agi noktaka Tsüngrem o jembitsü arendaker? Qualification menüngdak. Nai Tsüngrem o jembiti süra bangla, nai Tsüngrem oji rasa ashitsü tenzükti süra bangla, ner kibong nung Tsüngrem aniyokti süra bangla, tebang lapokang. Aser zülua kaba, ne tangatetbatem nai lemsatepang. Aser iba ajanga ner kibong nung temoatsü angutsü, ner kibong nung taochi angutsü. Nübu dang sayuang, netsü dang sayuang, nenu nunger dang sayuang, ner kibong rangben mener, nai kechi angateter, ibaji lemsatepang. Iba ya mapang tajung lir. Johan Baptistbai lisem lima nung, azüng meyakba tesem nung, Tsüngrem o osang tajung ayimoktsüba ama, nai ner kibong nung mener, nai ner kinunger den Tsüngrem o jembitsü tenzüka. Kecha kia süta tiyotsü. Tasembuba, azüng meyakdak tesem. Johan Baptistbai ola adokba tesem, the wilderness. Iba azüng meyakdak, Yisu Khrista anogo 40 nü tashi temeneni atidang. Temeneni pa akoktsü asoshi kanga merang, onsara merang, saka temeneni makok. Asenok ajaki iba otsüji meteta lir. Mati tapu 4, tukong 11. Temeneni atidanger, anogo 40 nü tashi, paji akoktsü meranger, makok nungji, yangji jangratemtsü o ka züluangur. Aser ajang tukong 11 nungji, idangji mojingi pa toktsü, aser ajang kotak tenyartem aru, aser parnoki pa tenzük ta shia lir. Anungji iba tesem ya, temeneni pa atidang ta süba nungji dang matemer, saka temeneni makok nungji, temeneni pa toktsür ao, aser Tsüngrem kotak tenyar arua, pa tenzük. Anungji, azüng meyakdak tesem, Yisu Khrista asoshi azüng meyakdak tesemji, temeneni pa makoki toktsür wor külen, kotak tenyar arua, pa tenzükba, kotak tenyar arua, pa tenzüka, pa tenaliba, iba temoatsü, iba history, iba otsüji lir. Asenok taküm nung, tang kibong nung asenok azüng meyak alidang, temeneni atidangba jidang masü. Saka asenokji temeneni toktsür aotsüla. Aser toktsür aotsü asoshi nai inyaktettsü akoker. Iba kibong nung na alidang, ner kibong nung na quarantine nung, na süta, muteti, minyakteti alidang, temeneni na toktsür aotsüsa nai inyaktettsü koka lir. Iba nung ya tashi ka lir. Temenen na mokoki mipa odakjang. Aser iba mapang ya Tsüngrem kotak tenyar arua, ne taküm tepiyong Yisu ama. Kotak tenyari na yaria, kotak tenyari ne den jembia, na tanela nung mesütsü, ner alishi nung ner kibong mesütsü mapang asütsü. Temenen mipa na mokoki jena aoba mapang asütsü, iba o ajanga asenok maneni ayongzüker. In the wilderness, azüng meyakdak tashi aliba pezübuba, Yisu aser pa sülen jajaba purtemi Tsüngrem osang tajung sangdongba aser parnoki tzü nung baptitsü ta zülua angutsü. Johan tapu 3 tukong 22, 23, 24 nung. Aser kodang iba azüng meyakdak tesem nung Tsüngrem tashi ka Yisu dangi arur külen, Yisu iba tashi nungji baptija osang tajung sangdonga, iba azüng meyakdak tesemji azüng meyakdak mekümdaktsü. Tsüngrem meimertem temenen tatok anguba tesem kümdaktsü. Temeim adianutem, iba azüng meyakba mapang, home quarantine, homestay, kidang liang, kidang liang, o, alaker nung, kimai tetuku mano, nüngdak mesüra bangla kimai tu mano, alaker nung, magaziner nung. Iba mapang asenoki mebilemdangba, saka asenok den temoatsü agütsüba ka lir. Internet amshisa mapanga pai kati angur no. WhatsApp, Instagram, Facebook, Zoom meeting, conference, video conferencing, lectures tem atentsüsa, certificate course balala angutsüsa, tanurtem study material ajunga yangji bushitsüsa, aser tanurtem school yangji agitsüsa, classroom-i aitsüsa, internet ajanga asenok nem facility benaruba. Iba azüng meyakba tesem ya internet agi alima tatem tonga otettsüsa, asenok nem maongka agütsüba mapang lir. Yisui azüng meyakba tesem nungi Tsüngrem osang tajung sangdong. Yisui azüng meyakba tesem nungjagi Tsüngrem o jembitsü tenzük. Yisui azüng meyakba tesem nungi Tsüngrem osang tajung sangdonga nübur aika temenen tatokba agütsü, aser nübur aika Tsüngrem dangi anir aru. Aser kasaji, pa sülen jajaba, pa nütsüngtemi, pai inyakba amaji, inyak anungji, azüng meyakba tesemji, parnoki tanela anir aruba tesem kümdaktsü. Nai WhatsApp koda amshir, Instagram koda amshir, internet facility koda amshir, item ya na temoatsü anguba dang masü, saka tangar temoatsü ngudaktsüsa. Taküm shiai iba ya evangelism tool amaka amshitsü. Koka lir, inyaktettsü lir, na ya tenzükang, ni ya tenzükdi. Azüng meyakba tesem. Iba azüng meyakba tesem pungububa ni tangatetba agütsür. Kodang Yisu mapang alima teinyaksü wadang aika agi nembanger, tekolak nung shisatsü ajakji meyokteper, meinyakteti kümdir, anisüngzüka agi nedir, azüng meyakdak tesem jagi sa aoakoba. Yihuda lima, azüng meyakdak lisem lima, iba tesembaji, erbang dangar bangla, parnoki iba tesemji bushia arua, yangji parnok tanela nung, shi nung, anisüngzüka, Tsüngrem den jembia amungba tesem. Tanü putu nung, asenok mapa aser khuret alidang asenoki prayer home bushia aoba amai. Tanela anisüngzüka angutsü asoshi, nisung aika malidak tezüleni odi ta aser nai bilemteta oa yangji na Tsüngrem jembiba amai. Par mapang nunga, azüng meyakdak tesemji, lisem limaji Tsüngrem den jembitsü asoshi, activity anogo tepiyong mapang ajak nung arakzü aliba yimti nungi pila oar külen anisüngzüka Tsüngrem den jembitsü asoshi, parnoki azüng meyakdak tesemji bushi. Ivan Mofik ta aser ni Israel aodang, ken dang tour guide ka liasü. Aser pa ya ashi, azüng meyakdak tesem, it holds a privileged place in the Jewish tradition because it allows people to have unfiltered experience of God. Yihuda nunger sobaliba nung, azüng meyakdak tesemji kanga dang jenjang aketba tesem ka. Yihuda nunger sobaliba nung, Yihuda nungeri amangba yimsü nung, azüng meyakdak tesemji Tsüngrem den jembitsü asoshi, kecha tenük dangba mali, kecha disturbance melidang Tsüngrem den jembitsü asoshi, azüng meyakdak tesemji parnoki mesemteta ayu, aser par sobaliba nung, par inyaksangshi nung, par taküm nung, azüng meyakdak tesemji Tsüngrem den jembitsü asoshi parnoki bushia mesemteta ayu. Sports asayadi asünunga memelar. Kima imdong metemer dangi odi asünunga memelar. Kibong rangben pei kidang shibanger alitsüba iba azüng meyakba ya tesüngmangtsü ka lir. Iba azüng meyakba mapang, azüng meyakdak tesem asen kibong ya, asenoki kechi koma amshir? Tsüngrem ola angashitsüsa, Tsüngremi jembibaji kecha tenük dangba mali, Tsüngremi jembiba angatettsü, angazüktsü, Tsüngrem den jembitettsüsa, iba azüng meyakdak tesemji asenoki kümdaktsütsü koka lir. Azüng meyakdak tesem, quarantine. Pei kidang shibanger ayuba mapang telemtet ka nung dang aotsü akok. Anogo ana asem aor, even number, odd number, karia, karia kar ta aser mesenzür. Na tata nang senzü akok. Tesuitba, ozüng aika agi asenok meketpang akümoko. Ano, asüng yanü koba tia kati asenok dangi benarutsütsür asenoki memetet. Saka iba azüng meyakdak, iba azüng meyakba mapang, na nükija ner kibong den aliba mapang, nenok sasep, nenok kisüng, tangar meteni nenok kisüng aliba mapangji, iba azüng meyakba mapangji kanga dang tashi tulu aliba mapang. Shirnoki iba tashiji amshiteter, shirnoki iba tashi nung Tsüngrem ajurutsü meranger, parnok asoshibo kanga dang temoatsü tulu lir. The challenge is to see God as He really is, and then to see ourselves as we really are. Tsüngrem ajurutsüsa, Tsüngrem angutsüsa, Tsüngremi jembiba angashitsüsa kümtettsü azüng meyakba mapangji iba ya lir. Saka aji dang masü akok, ni ya koba jenjang ka nung lir, ni ya koba jenjang ka nung noktaka lir, ozü kibonga, kü taküma koba jenjang ka nung lir ta angatettsüba mapanga. Tanü na, iba azüng meyakba mapang, na temulung mepelatsüsa, mepelatettsüsa ne dangi jenjang kar benaruja liasü? Are you tested? Tetendangba kar agi na tendanga liasü? Do you feel lonely? Na kanga dang azüng meyaka liasü? Tangar mangur, tangar majuruteter, nai chinüba chiyungtsü bener maruteter, na oneleni maor. Na iba tia nung kobi ka alitsü ta na complain sadang aliasü. Anogo asem, chika ogo. Asenok state atena ora aliba asen chirtem, asen atianutem, asen tsüraburtem, mipa asen state-i arur. People are coming home. Government-i temelaba agütsür. Ner chir arutsü, ner jala arutsü, ner kinungertem arutsü. How is the government prepared? Government koma arnema lir ta asübaji, aji tebilemdangtsü ka. Saka, how are we prepared is also another important thing. Asenok koma arnema lir. Iba azüng meyakba tesem nungji nibo malitsü, nibo melitettsü, nai na sasa melitettsü ama, na merenemi lir bangla, na takoksa asütsü. Ai, ni kala green zone nung ya arua, anungji ni isolation ayutsü menungdaka, ni quarantine sa alitsü menungdaka, onok ya orange zone nung ya arua, anungji onokbo iba nungji matena, onokbo tekümdangtsüba nungji kangabo masüla. Ni red zone nung ya aru masü nungkoda ta. Makazünüba agi, na azüng meyakdakji melinüba agi, na ozüng nungji azüng meyaka melinüba agi, nabo merenemsür, ne ternembabo, iba azüng meyakba tesem nungi jena aotsü asoshi dang meranga liasü. Azüng meyakdak tesemji tashi tulu aliba tesem. Azüng meyakdak tesem nungji Tsüngremi ne den jembitsü akoker. Azüng meyakdak tesem nungjagi nai Tsüngrem osang tajung sangdongtsü asoshi akoktsü. Azüng meyakdak tesem nungjagi na temenen nungi tatokba angutsü. Nai ne mulungjang pushitettsü. Ne temenen nai pushitettsü. Na Tsüngrem nungi tatokba angutsü. There are enough reasons why you should revolt. Government-i ozüng agütsüba jagi ibaji mepishitsü ni maten, onokbo kechang masü ta nai ashitsüsa reason kuli aika lir. Ni kechiba kidang amongtsü? Ni kechiba iba quarantine tesem nungji alitsü ta nai bilemtsü akok. Saka ni tanü asenok dang shiner, would you reject that powerful place? Tashi tulu aliba tesemji nai reject sür, na senütsüsa, na oneleni aotsüsa, nai yanglutsü nabo ernemrasü. Asen taküm nung asenok kümzüktsü asoshi dang masü. Saka asenoki tangar kümzüktsüsa tashi agütsüba ka lir. Aser ibaji na azüng meyakdak tesem nungi nai angatettsü, na azüng meyakba tesem nungji Tsüngremi jembitsü. It's a difficult season. Asenok asoshi iba ya mapang tamajung ka lir. Asenok asoshi iba ya tera taba tetsübuba agi sünga aliba mapang ka lir. Saka iba mapang, azüng meyakba mapang, Tsüngremi ne den jembitsüsa, temenen na nungi pila aotsüsa, nai ne temenen pushiteta, nai ne temenen asoshi Tsüngrem dang tatok mepitsü, iba ya mapang tajung ka lir. Iba azüng meyakba mapang, nai Tsüngrem pushitetba. Iba azüng meyakba mapang, na tatok anguba. Netsü nungi, nübu nungi, na tatok meshina lir bangla, sang, nübu dang tatok meshiang, netsü dang tatok meshiang, ner jala jabaso dang tatok meshiang, iba ya Tsüngremer mapang tajungji lir. Iba tashi, iba taoji Tsüngremi arogopur ajak nem agüjang. Tsüngremi maneni moajang. Yisu Khrista ken jenokdang, ne takoksang akümbok nung. Na kümitsü asür tashi, ni ashitsü kechi nokta. Kü Tsüngrem ne ta ni amanger, tasü aküm lenmang nung waka. Ni kecha lemtu metsübutsü, na kü den lir kü kibong, na kü den lir kü kibong. Aonung taoksatsü ji aruaka, tasütsü wara aruaka. Aonung jajaba wara aruaka, pa külunga sür tekümzü. Kü Tsüngrem ne ta ni amanger, tasü aküm lenmang nung waka. Ni kecha lemtu metsübutsü, na kü den lir kü kibong, na kü den lir kü kibong. Hallelujah. Tatem aka bayang li teti alitsü. Chuba tema dak chuba, kibur tema dak kibur, kechi nokta tematiba talita. Kü Tsüngrem ne ta ni amanger, tasü aküm lenmang nung waka. Ni kecha lemtu metsübutsü, na kü den lir kü kibong, na kü den lir kü kibong. Sarasademer. O Tsüngrem, ne ola angashitsüsa. O Tsüngrem, nai jembiba angatettsüsa. O Kibuba, nai onok nem tangatetba shisatsü aser mapang tajung agüjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, ne o ajanga, ne nüburtem maneni moatsür. Ne tenzükeri merajemba rajema kümdakjang. Koba ne o lir, iba tashi ajanga, onok taküm aser onok kibongtem tashi takümdakjang. Yisu Khrista takoker tenüng nung temoatsü meshia sarasademer, sentsüwangshi teti ne meyongdang sang. Amen.